رمضان المبارک آخریکو کہ ارے تینا مرحلہ غاتیٹ داخل مس، لیکن مہنگائی ضلع سوراب نا کہ ارے مختلف انگا علاقہ غاتیٹی کنٹرول متو۔ داڑے روزمرہ نا ہرا گڑاکو ہرا او ایہن مہنگا ئسر، مہنگا مسر، لیکن ایلو کنڈا کہ ارے عید خڑک ارے تو او عید ئنا گڑاتون اوار اوار کہ ارے ہراکہ سبزی نا یا کہ ایلو ہرا ریٹ آکو سوت آ او ہم کافی اضافہ مسنے اوتیٹی ہم۔ اور مخلوق کہ ارے دا منہ دے ٹی اسٹ بے روزگاری نا کہ ارے پریشانی، ایلو کنڈا کہ ارے دا مہنگائی آن کافی او پریشان مننگ ٹی، اور حکومت بلوچستان نا کنڈا ہم کہ ارے دا کہ ارے مہنگائی ءِ کنٹرول کننگ کہ ہرا ضلع انتظامیہ مریک، پرائس کنٹرول کمیٹی، او ہم قدم ہرفنگ اف۔ بابو نن علاقہ نا مخلوق گڑاس کہ ارے نن تو موجود او، ورنا اوتون نن ہیت و گپ کینہ، اوتا کہ ارے حال حقیقت نما مون آ تینہ۔ بے روزگاری ءِ توکا مردم انچو کپتگہ لوگانے وتی ہمیشے اے رمضان شریف آ بیچارگ نشتگہ لوگانے وتی ہمیشے بازار آ ہچ مردم نئے۔ بے روزگاری آ مردم پریشان ہمیشے چی کنا بھئی۔ ادا ہمیشے اے فنڈ منڈ آتکگہ اے درو ہمیشے امیرانی لوگا ایرا۔ گاڈی آتکگہ چنچو گاڈی اے لوڈ بیتہ اے درو ہمیشے امیرانی لوگا غریب ہمیشے بزگ اے بیچارہ۔ ہچ نہ رسگہ اے غریبانے ہمیشے پریشان اے۔ من وت حیران انی چون کنا بے روزگاری آ من انچو نشتگہ وتی لوگا۔ انی ہمیشے عید آتکگہ رمضان تو ہمیشے کٹتہ انی۔ عید آتکگہ مردم انچو پریشان ء، ایشانی ہمیشے ننک منکان ہچ چپل نئے، ہمیشے گد نہ زرتگا۔ گد ہمیشے زرتا ہمیشے زکات مکاتانی گد زرتگا غریب۔ داتگا ہمیشے درزیانی کرا، درزی والا دوانسد پنجرگا یا۔ انی ہمیشے وت پریشان انی چون کنا من۔ روزگاری ء توکا من شتگا، مکران بیلٹ آ من شتا، ایران آ من شتا، ہر جاگہ آ من شتا ہمیشے۔ روزگاری اور غریبی ہنداخہ زیادہ مسنے، عید خڑکے نن ہم عید ٹی ہچ کننگ کپنہ۔ نئے چناسے پچ، نئے ننے پچ، تینا نئے عزتی و پچ اس کننگ کینہ تینا۔ غریبی ہنداخہ زیادہ مسنے، نن تینا پوروی ہم کننگ اٹی افن۔ ای ہرا ٹائما تعلیم نا عمر ٹی اسٹ، ہمو ٹائما بش مسنٹ اینو اسکان محنت مزدوری کننگ ٹی اٹ۔ نم بنگرے کہ ہرا وڑ اٹ کہ ارے نوجوان کہ ارے تینا غریبی نا یعنی تینا بے روزگاری نا وڑ ڈول ءِ پاریر تو ایلو کنڈا ہم کہ ارے اوتا ہندا پاننگ ئس کہ ضلع انتظامیہ و حکومت بلوچستان کہ ارے دن انگا چڑوکا ہرا دے پہ دے آ زیات مروکا مہنگائی ءِ دادے باید کنٹرول کے تاکہ غریب تینا زند ءِ جوان وڑ اٹ تیر کے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔